Hello, Mising raga, ngo Junmoni Kaman Group, Subansiri Khona Vlog soto, appíng Mising ragam kumrík sudung. Ngo dung silo Telam Jamjing so, so ngo supak SFS Telam school topé gíyé, tolong lo bonti baité school ém gídak, ko gílík dakdo sin gílík payé émdagai, émpil pédong sé heavy la gílík la toma. So supak bonti baité réng gílík sukolo lendung ku. Bulukké SFS Telam High School té kapé hidak jé hapínga kangkalai, kapé hidak jé hapínga comment box lo jonai bilang. Supak nolu gíyé bong, sé hapínga kala dutok. So gípí tak bong SFS Telam High School sokké, pédong do hola dula gate dokké tongala toma, émpil majoru sokké video dém start bong. So bulukké appun bari, aipé kapé kangkan dak, kangkan kangkanné appun kéréng sin punna dung. So bulukké sokké gía dak appun bari harang lo sokké gía la. Appun kéréng kangkan kangkan punna dung. Aipé kapé kangkan pé. Bulukké kheli manko, jironi time do hapura sé kheli manna dudaku. To sé arang olopé gíané lamté dé, bulukké kheli manko field. Arang olo gíané lamté dé sin pédongé haipé hola dung, émpil ha gía angko lamté sé sin asi dung, asi pusangé dung. Sé bulukké kheli manko field. Aipé kangkan dak sé sin. So bulukké SFS Telam High School sé kapé kato jé appíng comment ko ibilang. Sé bulukké SFS Telam High School dé aipé kapé kangkan dak, aipé gépé kangkan dak. Upor do student é dung, télé bulu line pati langam dung link program na. Aipé kapé kangkan dak. SFS Telam High School sém kapé kato jé appíng comment ko hibilang. So, okum sokko supak gípí takku bong, bonti baité réng gírík sugíla gípí tongku bong. Pédong sé haipé heavy dak, hémpila video dém ergede ila tomang. So gílen kunam dém sin video dém ila tomang, pédong sé haipé heavy dung, hémpila sogola video dém lépé dobong. Bye bye.